Tiga. Nama Nurul Makuta, dari SDN 54 Dumbo Raya, Kota Gorontalo, Provinsi Gorontalo, cabang pencak silat, kategori tunggal putri.